لۄکچار۔ لۄکچارٕچ شُرگی روٗدٕم ژوٗرِ، گِنٛدنُک ارمان گوم نہٕ پوٗرٕ۔ لۄکٕٹۍ ٲسٕس ییٚلہِ گرِ درٛایَس، کوٚت کُن کینٛہہ نہٕ خبرا۔ بس یوٗتُے ٲسٕم خبرا، مےٚ اوس نیرُن پگاہ۔ اَکوے ٹھیلہٕ اوس پلوا۔ أچھ کٔرٕم بنٛد، زن کٲشِف گٔیم أنٛدرم۔ پننی سایہِ آیم کھُر، ملالا رٔٹِتھ درٛایَس پان۔ دِلس گوم فان، پیوٚم اَکہِ اَکہِ سُہ منظر یاد، کِتھ کٔنۍ ٲسۍ دۄہ دۄہ کڈان۔ کھوٗژۍ کھوٗژۍ ٲسۍ مومبتہِ زالان، پتہٕ أکِس کوٗنس منٛز تھاوان۔ ییٚلہِ ٲسۍ گلہِ منٛز دَو دَو بوزان، شاہ اوس روٗدِتھ گژھان۔ سٲری ٲسۍ بامبران، کھتیو منٛز ٲسۍ اژان۔ بُتھِس اوس رنٛگ ڈلان، اکھ کتھ تہِ ٲس نہٕ نیران، زبان تہِ ٲس روٗزِتھ گژھان۔ پردٕ کِس کوٗنس منٛز وُچھان، نوجوانا ٲسۍ بنٛدوٗق ہٮ۪تھ دوران۔ گرِ منٛز روٗزِتھ تہِ ٲسۍ پانسٕے ژھۄپہٕ کرناوان۔ راتس ٹھک ٹھک آواز بوزان، وارٕ وارٕ ٲسۍ وُچھان۔ کانٛہہ اوس زٔمیٖن کھنان، پتہٕ اوس بنٛدوٗق تھٲوِتھ واپس میٚژ تھاوان۔ سورُے وُچھِتھ گوٚش دِوان۔ پننہِ گرِ منٛز روٗزِتھ کھۄتیو منٛز اژان۔ ٹیٖنوٗ دروازس ییٚلہِ ٹھس ٹھس گژھان، دِلس اوس دُبراے گژھان۔ پننہِ پانس ٲسۍ کھوژان، کٔمِس کٔمِس وَنو کیٛاہ اوس سپدان۔ ژوٗرِ ژوٗرِ وُچھِتھ کٲنٛسی نہ ؤنِتھ، کیٛاہ اوس سُہ دور۔ دروازٕ پٔٹِس پٮ۪ٹھ تِہُنٛد لیکھُن، میون جُرت کٔرِتھ مِٹاوُن۔ تِہُنٛد وَنُن، سون لیکھُن چھُنہٕ مِٹاوُن۔ اگر اَسہِ سۭتۍ چھُ روزُن تہٕ چھُنہٕ مِٹاوُن، نَتہٕ روٗزِو تیار۔ میون بُلاوُن تہٕ مےٚ پرٛژھُن، تُہۍ کَتہِ ٲسِو یوٗتَن دۄہَن؟ کیٛاہ ٲسِو تَتہِ کَران؟ تَتہِ کیٛازِ نہٕ روٗزِو؟ تۄہہِ چھُو بیٚیہِ نیرُن، یہِ گَرٕ چھُ ییٚتی ترٛاوُن۔ دارِ پوٚٹ چھُ یِتھَے پٲٹھۍ بنٛد تھاوُن۔ سُہ دۄہ تہٕ أزیُک دۄہ، پننی سایہِ چھَم برٛمان۔ جایہِ جایہِ چھَس پھیران، کُنہِ جایہِ چھَس نہٕ واتان۔ زُو چھُنہٕ ڈنٛجہِ روزان، کَلہٕ چھَم روزان۔ کَر گژھٕ ہا پننی گَرٕ، کَر گژھٕ ہا پننی گَرٕ، کَر گژھٕ ہا پننی گَرٕ۔